Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёсын» адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Москваын Россиысь мерлыко палатаын Удмурт Элькунлэн нуналъёсыз усьтӥськизы. Солы сӥзем ужрадъёсы шаерысьтымы бадӟым делегация пыриськиз. Со кенешонъёсын, адӟытонъёсын ужаз. 1940-тӥ арын Горд Армиын Дальневосточный фронт кылдытэмын. Отчы шеде Эгра ёросысь Захар Перевозчиков. Азьланьтӥськом Быдӟым Вормонэз дурем адямиосын тодматонмес. Тодмо луиз Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатъёсызлэн нимъёссы. Чектэм куать нылкышноос пӧлысь быръемын кыкез. Йӧскалык данъетэз сётон сӥё-дано ужрад ортчиз Можга карын. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Кизнер посёлокын ужаз. Отчы вуылӥз химиоштӥрлыкез быдтонъя калык куспо делегация. Кизнерысь боеприпасъёсты быдтонъя завод Россиысь берпуметӥез ини. Кизнере 18 мурт вуиз. Кызьы пусйиз Россиысь Минпромторгысь департаментлэн кивалтӥсез Виктор Холстов, Кизнерын ӝынэз оштӥрлык быдтэмын ини. Но заводэз пуктон йылпумъямын ӧвӧл на. Кылемын на люизитэз быдтонъя цех лэсьтыны. Со сяна азьланьтӥсько мерлыко юртъёсты пуктон ужъёс но. 2003-тӥ арын посёлокын кылдӥзы куинь выль нылпи садъёс, диагностикая центр, школа но мукет. Кыскемын ву но чагыр эстӥськон гумыос. Калык куспо делегация араз кык пол вуылэ сыӵе кунъёсы, кытын утиське на химиоштӥрлык. Туннэ солэн ёзчиосыз пусйизы: Россия со пумысен вань куронъёсты быдэсъя. Москваын Россиысь мерлыко палатаын Удмурт Элькунлэн нуналъёсыз усьтӥськизы. Солы сӥзем ужрадъёсы шаерысьтымы премьер-министр Виктор Савельев кивалтэм улсын бадӟым делегация пыриськиз. Куноос пӧлын вал Федерация Кенешлэн ёзчиосыз, Кун Думалэн депутатъёсыз, инвестици компаниослэн, фондъёслэн ыстэм муртъёссы, ужбергатӥсьёс, калык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, Москваын улӥсь удмуртъёс. Россиысь мерлыко палатаын Элькунмылэн нуналъёсызлы сӥзьыса узыр программа дасямын. Со Удмуртиысь делегацилэн палаталэн пленарной кенешоназ пыриськон, шаермылэн мерлыко но экономика удысъёсын азинсконэзлы сӥзем адӟытон, озьы ик котырес ӝӧк сьӧрын лулчеберет удысысь дуно объектъёсты утён но кластеръёс кылдытон пыр инвестици ужез радъянлы сӥзем кенешонъёс. Улосмылы вань мае чектыны, котькудӥзъя ик та удысъёсъя. Тае пусйиз Виктор Савельев адӟытонэз усьтон ужрадын. Со Россиысь мерлыко палаталы тау каремзэ вераз шуныт пумитамзы понна. Удмуртиысь делегациез сӥлы кариз палаталэн секретарез Александр Бречалов но пусйиз, Элькунмылэн кичӧлтонъёсызлы дур басьтоз шуыса. Сыӵе кичӧлтонъёс бордысь ӵемысь бадӟым ужъёс пото. Туннэ вань сыӵе возможность именно пумиськыны Москваын, кытын можно кылыны мукет территориясты, кызьы соос со вопросъёсты решать каро. И озьы ик возьматыны, маре асьмеос быгатӥськом. Удмуртилэн вань мае возьматыны быдэс Россилы. Кылсярысь, шаермылэн гурт удысын вормонъёсыз адӟем карымонэсь. Трос тунсыкоез вань туризмез азинтон понна. Асьме Удмурт Элькунлэн имиджез положительной, сыӵе ушъяськымон имиджез, мукет калыкъёс, мукет республикаос, областьёс доры вуыса, асьме доры тросгес адями лыктыны быгатоз. И асьмеос соослы возьматыны быгатомы асьмемыз. Мерлыко палатаын ужрадъёс дыръя Москваын улӥсь но ужась улосчиосынымы но шуныт пумиськонъёс ортчизы. Одӥгез соос пӧлысь тужгес тодмоез дано Россиысь баскетболист Андрей Кириленко. Спорт удысын кушем нимыз но удмурт выжыосын, АК-47. Со но туж вылӥ дунъяз мерлыко палатаын Элькунмылэсь нуналъёссэ ортчытыны кичӧлтонэз но вуылыны ӧтиз Удмуртие, туж чебер но тросэзлы тодмотэм луись шаере. Юлия Александрова, Влада Одинцова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь Росреестрлэн управлениысьтыз ужкагазъёсты кутонъя вань офисъёс ужамысь дугдо. Берпуметӥез Ижкарысь пункт 30-тӥ оштолэзе пытсаське. Озьы кадастръя палата но ворсак куд-ог офисъёссэ. Али уг ужало ини элькунысьтымы сизьымез. Ар пумозь ужзэс уретозы эшшо 16-ез. Отысь ӧнерчиос уж интызэс уз ыштэ, соос выжозы МФЦ-осы. Соин ик туж дэмлам потэ вал, адямиос, вазиськисьёс мед мынозы многофункциональный центръёсы шуыса. Соос шаерамы али 32, котькуд ёросын ужало, черодъёс отын ӧжытгес. 2017-тӥ арозь многофункциональный центръёс кутыны кулэ ини вазиськисьёслэсь 80% документъёссэс. Туннэ нуналлы соос куто 30-зэ гинэ. Мукетыз воштӥськонъёс сярысь ивортонмы герӟаськемын чугун сюресэн. Матыктӥсь шутэтскон нуналъёсы, озьы ик 13-тӥ, 14-тӥ, 15-тӥ куартолэзе Чур станциозь ватсаса электричка ветлоз. Чугун сюрес вылэ со потоз ини ӵуказе нуналысен. Озьы ик кык вагон йылэтэмын луоз Балезино электричка борды. Чугун сюрес вылын ужасьёс пусйытэк уг кельто Ижкарысь Казане меӵак мынӥсь электричкалэсь расписанизэ. Со 10-тӥ куартолэзьысен ветлыны кутскыны кулэ. Та нуналъёсы вите нимысьтыз телеграмма, кудаз юнматэмын луоз со маршрутлэн усьтӥськемез сярысь. Нош али со поездлэн составез пумысен ужпум эскериське на. Тудву сэрен ялэм шимучыр туннэ Балезиноын палэнтэмын. Кызьы ивортэ МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаяз, каргуртын вылӥ дасьлыкъя режим ужалоз на. Балезиноын 32 юртъер котырын ву сылэ на. Управлениын верамзыя, Чупчи шурын ву ноль пуслэсь 230 сантиметр кемын. Спасательёс каргуртын та вакытэ тудвулэсь бервылзэ утялто, жуг-жагез но ӵыпетлэсь кылем-мылемъёсты сузяло. Тодады вайто, Балезиное тудву вуиз кык арня талэсь азьло, Чупчи шур шуак ӝутскем бере. Посёлокысь калык ӵыпет лэсьтӥз ке но, 20-тӥ оштолэзе сое кырӥз. Балезинослы юрттӥськыны Волжской центрысь спасательёс вуылӥзы, ватсаса техника вайизы. МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениез мукет сюлмаськон сярысь иворто. Туннэ нуналысен элькунысь нюлэсъёсын тылпу потон кышкытлыкъя вакыт ялэмын. Тэльёсын лымы вазь быриз, соин отчы трос калык ветлыны кутскиз. МЧС-ысь ӧнерчиос элькунын улӥсьёслы тылпулэсь утиськон правилоосты чакланы куронэн вазисько. Тэльын но мукет азьын кӧс турын, сӥльопу интыосын тылын вырыку туж сак луыны куро. 5 метрлэсь тросгес тӧллэн золлыкез дыръя тылскыны лэземын ӧвӧл. Вань со условиосты эскерон понна туж трос лыдпусъёсты нырысь ик тодоно, но соин валче со лыдпусъёс асьмелы возьматыны быгато, кызьы тылскыны луэ, кызьы тылскыны уг луы шуыса. Лымы шунам бере шаерамы 26 пол кӧс турын ӝуаны кутскылӥзы ни. Ваньмаз янгыш адямиос. Ижкарысь тани та интыын но егитъёс шутэтскем бервылысьтызы тылӝузэз кысытэк кельтӥллям. Тылскон азьын ваньзэ мертано-чаклано. 100 метр сик дорозь кельтыса тылскын инты гудоно. Гудӟемлэн мурдалаез 30 сантиметр, нош пасьталаезъя 1 метр луыны кулэ. Куронъёсты быдэстӥсьтэмъёслы административной но уголовной кылкутонъёс чакламын. Калык понна 5 сюрс манетозь штраф тупатэмын, организаци кивалтӥсьёслы 50 сюрсозь, нош предприятиослы 1 миллион манетозь. 70-80 аресъем вань адямиослы капитальной ремонт понна тыронъёслы компенсаци чаклано. Нырысетӥ лыдӟемен юнматэм катчектосэ таӵе воштонъёсты дасяз Кун Кенешысь мерлык политикая ӧри. Алияз проектын юрттэт чакламын ужасьтэм пенсионеръёс понна гинэ. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ комиссилэн тӧроез Ольга Казанцева, кыкетӥ лыдӟонлы катчектосэ пыртыны уно дэмланъёс вуизы. Ужасьтэм кылэз палэнтэм сяна, депутатъёс катлэсь быдэсъяськыны кутскон дырзэ 2016-тӥ арлы воштыны куро. Али чектосъя со вуоно арысен ужаны кутскыны кулэ. Озьы арлыдо пенсионеръёс та ар ӵоже тырем уксёзэс но берыктыны быгатозы. 70 сюрс тырмем муртъёс ӝынызэ, 80 аресъемъёс быдэсак. Та чектонъёсты али элькун кивалтэт эскере. Солэн ёзчиосыз дурбасьтӥзы ке, катэз инвожо толэзе быдэсак кутыны быгатозы ини. Азьланьтӥськом Быдӟым Вормонэн герӟаськем адямиосын тодматонмес. Совето Союзлэн но Япониен кусыпъёссы кылем даурысь 30-тӥ аръёслэн шоразы юн ӟырдазы. Соин валче 1940-тӥ арын Горд Армиын Дальневосточный фронт кылдытэмын. Отчы шеде Эгра ёросысь Беткулут гуртысь Захар Перевозчиков. Соин тодматскиз Светлана Добрякова. Номыр но кышкытэз сярысь уг вера вал кадь соку, куке Эгра ёросысь Беткулут гуртысь Захар Перевозчиков 15 аресаз трактор руль сьӧры пуксиз. Куке со кадь егит трактористъёсты Челябинскысь танковой училищее келязы. Выбрать кари трактористъёсты, миёзъёсты. Терять монэ Челябинске келязы. Челябинске дышетскыса кончить кари. Сэре тӥни армие келязы, или служить карыны во время война кутскыса. 1940-тӥ арын Дальневосточный фронт кылдытэмын. Со герӟаськемын Совето Союзлэн но Японилэн кусыпъёссы ӟырданы кутскемен. Соку Хасан ты но Халхин-Гол шур дурын ожмаськонъёс пуромылӥзы ини. Чапак Дальневосточный фронтэ шеде Захар Перевозчиков. Водить кари умой туж. Мон быгатӥ, потому что мон практика мынам вал. По всем вал техникаен, тракторен, вань маркаен, гусеницаен но, колёсаен но, колёсныен но. Сыӵе тӥни мон тракторист, это, танкистом вал. Кыкетӥ армиысь 74-тӥ танковой бригада чакласа возиз кунгожез. Т-34 танкеныз туж данъяське Захар Иванович. Пыдын мыныны луонтэм интытӥ нырысь ик сюрес лёгыса ортче вылэм. Куке кутскиз Быдӟым Атыкай ож, япон лазутчикъёс но дӥсьтӥсьгес луизы кадь. Захар Иванович тодаз вае, кызьы соос дасо эм сузэръёсты быдтӥзы. Сыӵе учыръёс туж ӵем луылӥзы. Кытын кышкыт ӧвӧл. Всё равно адямилэн вань кыӵе ке дыраз. Котькинлэн но вань. Чибиньлэн но ай та лаб-лаб утӥбны кутскиськод ке, пегӟе. Озьы ик адями но кышкыт. Нош тужгес но секытэн тодаз вае, кызьы Синьшаньжэнь укрепрайонын смертникъёсты танкъёсын лёгано луиз. Нош со смертникъёс 10-12 аресъем япон пиос. 1945-тӥ, 47-тӥ аръёсы Захар Иванович службазэ азьланьтӥз ини нырысь Китайын, бӧрысь Монголиын. Япон армилэн кужаяськем бервылъёсаз эрикрадэз чаклазы. Дораз вуыса, ожмаськон вакытысь куректонэз ас вылаз шӧдоно луиз на. Агаез ивортэк ышиз, кык сузэр-апайёсыз палкышноос кылизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы азьланьтӥське тулыс призыв. Ува ёросысь та дырлы армие кык егит пиос келямын ини. Эшшо кыксэ келялозы матысь дыре. Ува каргуртысь историко-художественной музейын та пумысен призывниклэсь нуналзэ ортчытӥзы. Армие мыныны дасяськись егит пиослы повесткаос сётӥзы Быдӟым ож аръёслы сӥзем залын. Сыӵе ужрадлэн данэз Вормон нунал азьын уката но паськыт луэ. Армие мынӥсьёс ветеранъёс азьын кылзэс сёто кадь службазэс ӟеч ортчытыны. Котькуд семьяе ож пытьызэ кельтӥз. Андрей Добряковлэн но песятаез ож тылӝу пыр потӥз, со ожысь ветеран, нош песянаез — ужысь. На заводе там детали изготавливали, там для этих, для боевых всяких автоматов. Сложно, говорит, было. Ну, в те времена, а сейчас рассказывают, так ничего, говорит, идите, служите. Тужгес адӟем карымон азьветлӥсь, усточи, ас ужаз зэмос ӧнерчи. Таӵе кылъёсын котькуд ар вазисько Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатъёсызлы. Туэ йӧскалык данъетэз сётон сӥё-дано ужрад ортчиз Можга карын. Кылем толэзе йӧскалык данъянъёсты сётъянъя ӧрилэн ёзчиосыз люкаськылӥзы. Ваньмыз куать нылкышноос дэмламын вал, ӧри кыксэ быръиз. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешоназ премиосын пусйыны чаклам адямиослэсь нимъёссэс юнматӥзы. Соос пӧртэм ёросъёсысь но городысь. Туэ быръёны, зэмзэ ке, секытгес вал, малы ке шуоно, ваньмыз соос йӧно-даноесь. Но комиссия огкылэ вуиз кылем ар понна Ашальчи Оки нимо премиез сётыны нылкышно кенеш огазеяськонэзлэн кивалтӥсезлы Надежда Степановалы но Кияса ёросысь мылокыдо удмурт кышномуртлы, азьветлӥсьлы Марина Моряковалы. Надежда Степанова 11 ар ӵоже ни нылкышно кенеш огазеяськонэн кивалтэ. Та дыр ӵоже удмурт нылкышно движение зэм но шӧдскымон азинскиз, ужан ӧрзы паськытаз. Вань ёросъёсын сямен ик ужало ни удмурт нылкышно кенешъёс, и кивалто соосын. Туж синмаськымон удмурт нылкышноос, соосын валче ужаммылы луыса гинэ тани таӵе премиез мынам басьтэме луиз, мон озьы шуыса. Но мылкыды мынам туннэ валамон, верай ни, мынам выльысь бурдъёс кылдӥзы кадь. Киясаысь мерлыко азьветлӥсь, удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ёрос ёзэтэзлэн кивалтӥсез Марина Морякова быдэс улонзэ лулчеберет удысын тыршиз. 40 ар ӵоже пӧртэм данъетъёсын пусъемын, но таиз премия улонам валтӥсез, шуэ Марина Исаковна. Мон та премиме сӥзи Инмарлы храм лэсьтыны, ог люкетсэ и газ пыртыны. И вот Инмар мыным сое сётӥз. То туж чан. Ашальчи Оки нимо премия сётӥське тужгес усточи, ас ужзэ тодӥсь-валась но быгатыса тыршись кышномуртъёслы. 1994-тӥ арысен 90 адями данъетэн пусъемын. Вуоно аръёсы но преми понна вожвылъяськон медам сия, верало Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз. Азьветлӥсь нылкышноостэк улонысь огез но ӧр азинскыны уз быгаты. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥсько Вормон нуналлы сӥзем парадлы дасяськонъёс. Толэзь ӵоже стройын вамышъязы ини отчы пыриськись курсантъёс но кадетъёс, МЧС, МВД, ОМОН но мукет кужмо ёзэтъёсысь ӧнерчиос. 1000 пала нылъёс но пиос, вуоно ожгарчиос, ортчозы шор площадьтӥ йыгмыт вамышъяса. Али мыно берпуметӥ репетициос, тупатъяло тырмымтэосты. Туэ но Быдӟым Вормонлы сӥзем парадын ожгар техникаез адӟыны луоз. Со «Тор» зенитно-ракетной комплекс, «Тигр», «Оса», «Катюша», БТР. Таяз ужрадын выльдӥськонъёс пыртэмын. Оркестрлэн шудэмез улсын парадэ пыриськисьёс быдэстозы Россилэсь гимнзэ. Та парадэ пыриськеммы милям со тау кареммы милям дедъёсмылэн марзэ ожмаськемзы понна. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.